Ngana so nyanda pantas ko kerja. Iyo. Eh, kiapa kasiang? Ngana pe SK ngana so se gade di bank. Ah, itu lain. Topik hari ini, sekolah favorit masih dominan di penerimaan siswa baru Iya, betul. tahun 2025. Banyak juga begitu, Tin. Ada juga tu salah satu SD di Manado tu hari dang, untuk masih pe anak masih sekolah di salah satu SD. Itu di satu lingkungan itu dang ada tiga tu sekolah. Aduh, kasiang tu sekolah lain. Yang dua? Yang dua cuma dua tu da mendaftar. Ada tu satu cuma lapang. Mar tu lain tabuang-buang, tu satu tabuang-buang. Terpaksa kasiang ya pemerintah tutup no tu satu dua sekolah. Jadi kase gabung jo, tare di SD yang satu. Ya itu no, lantaran dia favorit bagi. Mar kiapa ada sekolah favorit, kang? Jadi ini kwa begini, meskipun ada upaya untuk menghilangkan ini konsep sekolah favorit, toh? Kemudian menekankan pemerataan kualitas pendidikan. Jadi persepsi bahwa sekolah favorit itu masih dominan dalam masyarakat, masih kuat. Oh, begitu. Jadi itu hal ini didorong oleh apa? Anggapan bahwa sekolah favorit ini menawarkan fasilitas yang baik, prestasi, dan reputasi yang lebih baik. Betul. Yang dapat mempengaruhi masa depan siswa. Siswa. Kadang-kadang juga katu di salah satu sekolah tu ada depe laboratorium. Iyo. Ada depe Oh, lengkap kok di situ. Lengkap situ, iyo. Bagus. Siapa anak sekolah, di sekolah situ. di SMA negeri ini? Aduh, depe laboratorium pe lengkap sekali. Kita selalu jadi contoh tapi cucu. Juan waktu itu depe mama bilang begini, "Mam, kurang kage Juan di TK kan dia masuk di Miss, Mar Miss Day di Winangun. Dia sekolah di Alexa di Lota sana. Iya, iya. SD. Kong depe mama bilang, "Ma, kage Juan masuk di sekolah sini, kong Juan pe nyanda sesuai dang dia pe waktu dia di SD, dia pe pelajaran bagimana." Pelajaran masih terlambat dang. Nyanda juga, sampai dia so SMK 1 tetap dia juara. So itu. Padahal depe sekolah yang lalu biasa-biasa jo. Jadi tergantung itu anak itu sendiri bagaimana. Iyo, dapa. Kadang-kadang juga kan orang dong bilang, "Oh, depe apa, depe ilmu di otak belum kata mau cukup karena mau tangka di kelas satu atau apa." Oh, Nah, ndak sama juga, jo kalau iyo, mau tetap pikir. no. Yang penting katu itu anak itu dia suka belajar. Tergantung dia. Iya, toh? Tergantung dia. Deng torang pe pengawalan dari orang tua. Jangan cuma kasi biar tu anak main HP satu hari. Aduh, kasiang. So ndak ada waktu mo belajar. Anak kalau begitu, aduh. Kalau dia pegang HP for mo belajar, ndak apa-apa. Sama katu ada di Minahasa dang, di Tondano. Ada tu salah satu SMA. Sampai dia apa, banyak sekali jada mendaftar di sana, Tin. Sampai dari luar-luar kampung datang, so jauh-jauh dari Kotamobagu, ada dari Gorontalo, ada Karena dia dari pikir itu sekolah favorit. Sekolah favorit. Sampai dia buka, sampai ada apa kote dorang jabi itu dia tinggal situ asrama. Ya, iya, anak banyak yang asrama. Anak-anak asrama. Jadi ini faktor prestasi dan fasilitas. Jadi sekolah favorit itu seringkali apa? Dikenal karena depe prestasi akademis dan non akademis Iyo, olahraga. yang unggul. Serta depe fasilitas yang lebih lengkap, tentu katu no to. Iyo. Jadi ini bekeng orang tua cenderung untuk memilih sekolah favorit jo. Iya. Dengan harapan supaya depe anak-anak apa? Akan mendapat pendidikan yang lebih baik. Iya. Begitu. Kadang-kadang juga, oh, ngana pe prestasi, oh, kita pernah juara bulu tangkis tingkat kecamatan atau apa. Oh, se masuk sini jo. Masih lantaran tu sekolah itu suka mau tarik-tarik, lantaran pe masuk sana di sekolah itu, dudu dia, waduh, pe langsung ada piala, prestasi. Depe piala, Tin, pe banyak sekali sekali di lemari. Jadi ini seleksi siswa, ini sekolah favorit seringkali melakukan seleksi ketat terhadap calon siswa. So itu susah kan mau masuk di sekolah-sekolah Sekolah favorit setengah mati. Sehingga depe ini membuat tes. Apa ini? Dorang hanya menerima siswa yang memang potensi akademiknya yang tinggi. Berarti anak-anak yang pinter toh. Jadi ini menciptakan kesan bahwa sekolah ini hanya menerima siswa yang terbaik. Terbaik, the best dang orang dia bilang. Begitu. Kadang-kadang juga kan torang pe anak-anak, kiapa ngana kok suka sekolah di sana? Aduh, dia pe ada satu ruangan, dia pe laptop pe banyak sekali. Pe banyak. Jadi orang ada ruang laboratorium, ada ruang ini. Samua torang kalo praktek ada laptop samua. Begitu. Laptop masing-masing le sekolah da kase. Mar kalau pi sekolah di sana, aduh, dengkali lima orang baku tunggu satu laptop, kong kase pe heng lagi. Itu dong. Ada jaringan le. Jadi itu dampak psikologis bagi sebagian siswa dan orang tua. Dorang nyanda terima di sekolah favorit dapat menimbulkan apa, dorang pe perasaan minder atau dong putus asa karena ndak dapat terima ini. Namun penting untuk diingat bahwa kesuksesan tidak hanya ditentukan oleh pilihan sekolah, ya toh? Tapi juga oleh faktor internal siswa dan dukungan dari lingkungan. Jadi bukan karena dia sekolah di sekolah favorit, Favorit, iya. kong dia mau jadi tabae, dia mau jadi orang, nyanda juga, belum tantu. Tantu. Dia so masuk di sekolah favorit, orang tua so paksa, malas belajar. Malas belajar. Toh? Sedangkan nilai pe rendah, bagaimana? Serta ya, apa kamari, so nyanda kuliah. Ada juga katu sama deng dorang bilang, "Oh, ngana pe sekolah-sekolah di favorit." Serta pe tua kamari, bilang, "Kok ada, so ada kerja jo di mana?" Aduh, nyanda. Nyanda kerja, kenapa ini kasiang? Tuh, sekolah biasa. Sekolah geta ini tu apa, sekolah biasa kong cuma depe rapor le anam samua. Nyanda ada tujuh atau lapang. Mar tabae. Tabae. Lantaran depe skill. Iya toh. Jadi meskipun begini dang, pemerintah terus berupaya supaya menghilangkan ini kesenjangan antara sekolah favorit deng non favorit, toh? Jadi beberapa upaya untuk supaya pemerintah lakukan. Antara lain sekarang toh, meratakan kualitas, yaitu pemerintah berupaya meningkatkan kualitas sekolah, semua sekolah dang. Termasuk depe fasilitas, depe guru, depe kurikulum, toh? Supaya nyanda ada lagi perbedaan favorit deng non favorit itu. Cara kase mengajar dari guru kepada murid, iyo toh? Kemudian sistem penerimaan peserta didik baru, PPDB toh? Itu memberikan kesempatan yang sama bagi semua siswa untuk bersekolah yang depe tampa dang, zonasi kwa itu toh. Zonasi. Sama deng kan tu hari torang pe gubernur toh ada meninjau tu bagaimana dorang pe PPDB, penerimaan apa, siswa baru. Dari PW apa, didikan baru dang. Ah, bagus, ternyata ada, cuma kok ada lain tu sekolah. Sistem penerimaan peserta didik baru. PPDB. Jadi katu samua, jangan, kadang-kadang juga torang ja lia, "Aduh, kiapa ini sekolah ini rupa?" Mar masih banyak sekolah di Sulawesi Utara, Tin. Iyo. Di Bitung masih banyak. Jadi mo sekolah di mana pun, di mana pun, kalau memang tu anak itu mo suka blajar, anak itu pinter, nyanda pengaruh di sekolah apa pun, toh?